ሰላመትና እንቀድም። ሐይሳም መተንስየትና ከፈት መይኩም። ዮም 12 አፕሪል 2020 ሰንበት ዐባይቱ ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅና ናነብት ህሌነ። ተፋሲል አክባር። ዲብ መዲነት አስመራ ገሽለት ሕማም ኮሮና ቫይረስ እግል ዳፍዖት፣ መራቀበት ናይላ ቅርብ ዲብ አድሕድ እንዴ ልትረአ ገይስ ለሀላ፣ እግል ክርዓት ለፈግራ መምርሕ ዲብ ፍዕል ልውዕል ምንመ ሀላ፣ ዲብ ገሌ ሑድ አካናት ወትለትፈናታ አምዔላት ላኪን፣ ለመምርሕ ለከይድ ኢመትሐሳር ልትረአ ክምሰል ሀላ ትሸርሐ። ጅምዐት ወሰንበት ንኢሽ ዲብ ድዋራት መደበር ወሱቅ ክዳር ለዐላ፣ ለመምርሕ ለከይድ ብዝሐ ሸዐብ እግላ ገብእ ለሀለ ጅህድ ዲብ ብቆት ለለአቴ ወመደረት ክብድት ለሰብብ እብ ግብአቱ እብ ሸፋግ እግል ልብጠር ክምሰል ወጅብ ተሐበረ። ለእብ ደረጀት አንፋር ልግባእ ወመአሰሳት ለልትረኤ መትሐሳር እግል ልብጠር ደሐን ሸዐብ ወወጠን አውለውየት ለልትሀየቡ ክምሰልቱ፣ እብ ለትደቀበት መራቀበት ዲብ ፍዕል እግል ልውዐል ወምስዳራት ትሩድ እግል ልትነሰእ ዲቡ ወጅብ። ሕኩመት ኤሪትርያ እግላ ዲብ 209 ዱለት ዝያድ ኦሮት ሚልዮን ወ700 አልፍ ነፈር እንዴ ረክባ ሰበብ ፈና ዝያድ 100 አልፍ አርወሐት አዳም ጋብእ ለሀለ ሕማም ቫይረስ ኮሮና ለለአመጽአ መደረት እግል ክርዓት ለገሽለት ለለአደቅብ ወራታት እግል ክርዓት ለአፍገረቱ መምርሕ ለትጀረ ለህሌት ብቆት እንደ ፈሀመት ክምሰልቱ፣ እብሊ ህዬ ዲብ ዐዳገ ልትርኤ ለሀለ ኢመትሐሳር ዲብ ብቆት እግል ልትከረ ክምሰል ኢወጅብ ትሸርሐ። መትራያም ምን አድሕድ አግደ አብሳር ወመዳፍዐት ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ክምሰልቱ ለሸርሐው ሰብ መቅደረት፣ ምስዳር ሐቆመ ኢትነሰአት ኦሮት ነፈር እግለ ሕማም ዲብ ዝያድ 10 አልፍ ነፈር እግል ለዓድዩ ክምሰል ቀድር እንደ ሸርሐው፣ ዕቅበት መትራያም እብ ዋጅብ ዲብ ፍዕል እግል ትውዐል ክምሰልበ ትፋነው። ፈዓልየት ለእብ ሕኩመት ለፈግረ መምርሕ መዳፍዐት ሕማም ኮሮና ቫይረስ እግል ታብዖት ምን ስስ እስክ ዮም 10 አፕሪል ዲብ ምዴርያት ሀይኮታ፣ ስነይ፣ ፎርቶ ሳዋ ወአቁርደት ጀውለት ለወደው ወካይል ኤሬና ዲብ በዝሐ ሐረካት ሸዐብ ለልትርኤ ዲበን መዳይን ወሽብህ መዳይን እብ ፍንቲት ለእግል ሰላመት ሸዐብ ወወጠን ለፈግረ መምርሕ ልትከየድ ክምሰል ሀለ አከደው። እብ አሳስ ለለአከው ተቃሪር ዲብ ዮም 6 አፕሪል ዲብ አለቡ ወራታት ዐዳገ ጥልቀት ክምሰል ወዕላ፣ ስካን ሽብህ መዲነት ሀይኮተ ህዬ እብ ብዝሐ ዲብ ልትሐረኮ ወህድግ ዲብ ወዱ ክምሰል ወዕለው፣ ዲብ ዮም 7 ወዮም 8 አፕሪል ዲብ መዲነት ስነይ ዲብ ድዋራት ሱግ አሸዕቢ ዲባ ለገብእ ፈርሻት ዝቤ ወአዝበዮት ወዐዳገ ሐምሌ ወፍሬታት ሸዐብ እግለ ለፈግረ መምርሕ እበ ለከይድ ዲብ ልትሐረክ ወእንዴ ተሓበረ ወራታቱ ዲብ ሰርግል ክምሰል ትረአ ተአመረ። ለዛሂረት እግል ራቀቦት ለከስሶም ጀሃት ጅህድ ወዱ ምንመ ህለው፣ አስክ እላ ክምሰለ ለትትሐዘ ፍገሪት ክምሰል ኢትረከበት ምኑ ልትአመር። ዲብ ምዴርየት ገሉጅ ዲብ ሽብህ መዲነት ኡምሐጀር፣ ገርገፍ ወሽብህ መዲነት ገሉጅ ለፈዓልየትለ ለሐልፈ ቀራር፣ ዲብ ለሔሰት ሓለት ክምሰል ልትረከብ፣ ዲብ ምዴርየት ፎርቶ ሳዋ ለልትከምከመ እዳራት ደዋይሕ አዴበረ ወአካይ ሆሚብ ወፎርቶ ላኪን፣ ፈዓልየትላ ለፈግረ መምርሕ እብ ተማሙ ዲብ ፍዕል ውዕል ክምሰል ሀለ ተአከደ። ዲብ ዮም 10 አፕሪል እተ ለበዝሐ ክፋላት መዲነት አቁርደት ሐረከት ሕድድት ምንመ ዐለት፣ ዲብ ምግብ ዐዳገ እክል ወድዋረ ላኪን እግላ መምርሕ ለከይድ ሐረካት ወመትሓባር ዲብ አድሕድ ክምሰል ዐለ፣ እግል ልትደበእ ለወጅቡ መአሰሳት ትጃረት ህዬ ዲብ ሽቅል ክምሰል ወዐላ ለበጽሐተነ ሐብረ ተአክድ። ዲብ ምዴርየት ድባርዋ ለፈግረ መምርሕ እባ ለፈይሐ ዲብ ፍዕል ልውዕል ምንመ ሀላ ለትትረአ ኪደት ቃኑን እግል ክርዓት ምስዳራት ጀዘ ልትነሰእ ሀላ። እብ አሳስ እሊ፣ 46 እግል ልትሐረከ ለኢሰምሐ እግለን መካይን ወዐውል ብዳዓት ለወሰከው 13 ሰብ ደካኪን ናይ ግሩሽ ምስዳር ጀዘ ትነሰአት ዲቦም። እምበል እሊ፣ ዲብ ድዋራት ዐዳገ ሐምለ ወፍሬታት መዲነት ድባርዋ ልትረኤ ለሀላ ተጀሜዕ፣ እግላ መምሬሕ መትራያም ለከይድ ሰበቱ እግል ልትከረዕ ክም ወጅብ ተሐበረ። እብ ካልእ ጀሀት፣ እታ መዲነት ለህሌት ሸሪከት ፕላስቲክ ኮከብ፣ እግላ እብ ሸዐብ ወሕኩመት ልሰርገል ለሀለ ሽቅል መዳፍዐት ድድ ገሽለት ኮቪድ-19 ናይ መዋድ ሰዳይት ዲብ ትወዴ፣ ሸባባት ህዬ ምን ራክባም ላቶም አንፋር ወመአሰሳት ሰዳይት ዲብ ለአክቦ ከድሞ ክምሰል ህለው ተአመረ። ገሽለት ዐደዮ ኮሮና ቫይረስ እግል ክርዓት ገብእ ለሀለ ጅህድ እግል ልትሰደ ዲብ ቀበት ዐድ ወካርጅ ገብእ ለሀለ ተበረዓት ማል ወአላት ልተላለ ሀላ። እብ አሳስላ ምን ውዛረት ዓፍየት ለበጽሐተነ ሐብሬ፣ ወንጌላይት ለቶራይት ከኒሰት ኤሪትርያ 300,000 ናቅፋ፣ ሸሪከት መዋሰላት ሐራት 1,200,000 ናቅፋ፣ መሕበር መዋሰላት ሚኒባሳት ሸዊት አቅሊም ምግብ ህዬ፣ 100,000 ናቅፋ ዲብ ልትበረዖ በዐል ሲቲ ስኩል ባስ አሰይዳ ጸሓይ ገብራይ ህዬ፣ ዲብ ረአስላ ለትበረዐት እቡ 50,000 ናቅፋ፣ ክልኤ ናይ 60 ነፈር ባሳት ወሐቴ ፒክኣፕ ምስል ሰዋጌነን፣ ለሕማም ዲብ መራቀበት አስክ ለአቴ ውዛረት ዓፍየት እግል ትትነፈዕ እበን ሰለመተን። ሕድ እባ ለሸቢህ ስታፍ ማልየት ውዛረት ድፋዕ 1,050,000 ናቅፋ፣ መሕበር መሰዳዳይ ጀብሀት ምውዳቅ ጸሓይ ድፋዕ ቅብለት 100,000 ናቅፋ፣ መሕበር መሰዳዳይ ክፈል ዴሽ 29 125,000 ናቅፋ፣ መሕበር መሰዳዳይ መድረሰት ክፈል ዴሽ 39 100,000 ናቅፋ፣ መፍርየት ሙአሰሳት ክፈል ዴሽ 17 ህዬ፣ 125,000 ናቅፋ ትበረዐው። እምበል እሊመ፣ በዐል መአሰሰት ኤስ ኤ 50,000 ናቅፋ፣ ፍንድቅ ፊዮሪ 20,000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ሐጎስ አሚነ ብናእ ወሐርስ ገሉጅ 10,000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ንያላ ኤሌክትሮኒክስ 10,000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ሰናይ ሰርቢስ 10,000 ናቅፋ፣ ዐዳገ እክል ወፍሬታት ህዬ፣ 8,150 ናቅፋ ዲብ ባንክ አትያም ህለው። እምበል እሊ፣ ዲብ አስመረ፣ ሰነይ፣ ግሉጅ፣ ዐሰብ ወዐዲ ቀይሕ ለነብሮ መዋጥኒን እብ ዓመት 209,000 ናቅፋ ትበረዐው። መዋጥኒን ስካን ለትፈናተየ ድወል እበ ወድው ለህለው ሕድ ለሸቢህ ወራታት ተበረዓት ህዬ፣ ስካን ሆላንዳ 100,000 ዩሮ፣ ኤሪትርይን መደረሲን ወሸቃለ እድንያይት መድረሰት ኤሪትርያ ዲብ አርያድ ስዑድያ 10,000 ርያል ስዑድያ፣ ሰብ መአሰሰት መመቅረሐ ሽቅል፣ ሸቃላ መክተብ ጃልየት ወአንፋር መሕበር ሸባባት ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ስካን ጁባ፣ ጅምሁርየት ግብለት ሶዳን እብ ዓመት 64,700 ዶላር አሜሪካ፣ ስካን ለትፈናተየ መዳይን አሜሪካ ወኢሮፓ ህዬ 5,950 ዶላር፣ እተ ክምሰሌሁመ 2,700 ዩሮ ትበረዐው። ዲብ ምዴርየት መንደፈረ ዲብ ዐማር ጀራዲን ለሸቆ አንፋር እበ ለረክበው ተጃርብ ወዲብ ምዴርየት እበ ለሀለ አርዛቅ ማይ እንደ ትሰደው ወትነፈዐው ወድው ለህለው ጅህድ፣ ፍገሪቱ ዲብ ዐዳገ ትትረአ ክምሰል ህሌት ሸርሐ። ዲብ ዐዲ መንጎቲ ዲብ ዐማር ጀራዲን ወአንሰሶት ተዋብ ንዋይ ለከድም መሰል ሰኔት ላተ ሐረስታይ ሳምኤል ሰመረ እግል ኤሪነ ዲብ ለሀበየ ሐብሬ፣ ናይ ሐድ 20 ሰነት ተጅርበት ክምሰል በ ሐቆ ለሐበረ እተ ለአሰርጉሉ ወራታት እብ ውዛረት ሐርስ ለትገብእ እግሉ ሰዳይት ምህነት ተረት ዐባይ ክምሰል በ ወድሐ። እትላ ሰነት እላ ምነ ለዘርአዩ ሕሩይ ዘርእ ድንሽ ምን ሰር ሄክታር 160 ኩንታል ክምሰል ረክበ ለሐበረ አሰይድ ሳምኤል፣ እሊ ለልትሐመድ እተይ ፍገሪት ናይለ ወድዩ ለሀለ ለኢልትሐለል ጅህድ ወሰዳይት ውዛረት ሐርስ ክምሰል ቱ ሸርሐ። በዐል መቅደረት ፍሬታት ወሐምሌ ዲበ ምዴርየት አሰይድ ክብረአብ ግርማይ እብ እንክሩ፣ ዲብ ረአስላ መዐጠም ናይ ሐረስቶት ለትትሀየቦም ምክር ምህነት ወሐብሬ ዘርእ ሕሩይ ህዬ፣ ዲብ እተዮም ፍገሪት ውቅል ወደ ክምሰል ሀለ ሐበረ። ዲብ ምዴርየት መንደፈራ እብ ጀሪፍ ለልትዐመር ሐድ 1,400 ሄክታር ክምሰል ሀላ፣ ስጅል መክተብ ውዛረት ሐርስ ናይለ ምዴርየት ለሐብር። እብ ብዕድ እንክር፣ መሕበር መፍርየት ሐምሌ ወፍሬታት አቅሊም ግብለት፣ ዲብ መዳፍዐት ኮሮና ቫይረስ ለለውዕል 100,000 ናቅፋ፣ እተ ክምሰሌሁመ፣ መሕበር ለሳርሐው መናድሊን ወምን ዐለዩ ዐዶም ለአቅበለው ስካን መዲነት መንደፈራ 5,000 ናቅፋ ትበረዐው። ሐይሳም መተንስየትና እግል ዮም ፈጅር ዱሉይ ለዐለ አክባር ዲብ እለ ተመ።